Digirman shou. Digirman shou. Digirman shou. Sınıp turıp janarıń, júzińe nege qaradıń? Solay da solay qaraǵım, otızdan asıp baraman. Shashıńnıń sanap araǵın, tańırqay berme qaraǵım. Sanawlı basqan aradım, otızdan asıp baraman. Assalawma áleykum, koncertke xosh kelipsizler! Al bir, qáne bir baqırıp, shapalaq urıp, bir podderjka berip. O! Búgin koncert. Aha. Ne, trendpen baslayıq ta, bir trend. Boldı, men birinshi baslayın. Aha. Meniń atım... Toqtap turıń. Mına gúllerdi nege berdik, aytayıq ózi. Endi postoyanno bizlerge, qosıqshılarǵa gúl beredi. Al. KVNshiklerge hesh kim gúl bermeydi ǵo. Bizler berdik, sizler ákep beresiz házir ortasında. Hesh zat bilmegendey bolıp, yaqshı ma? Mına syomka bolıp atır, jaqsı shıǵıw kerek. Aha. Men deymen, sol waqıtta gúldi ber, yaqshı ma? Aha. Onda? Onda men deymen de, soqta ákep beresiz, yaqshı ma? Ele emes. Bul ıhım emes. Men házir apchu deymen, sol gezde apchu beresiz. Ákep bereseń gúldi, ya? Awa, tayın otıramız. Basladıq. Kettik, trend baslayıq. Trendpen baslayıq, trend. Trend bolsa, meniń atım Aziz. Men búgin ayran ákeldim. Ayran? Ayran. Aha. Meniń atım Farxat, Fanta ákeldim men. Meniń atım Shuhrat, men shubat ákeldim. Ha, meniń atım Dástan, men dáret alıp qayta qoyayın. He? Mınadan keyin kelispeydi, sen shubat dep atsań, Fanta, ayran, odan keyin dáret almasań bolmaydı ǵo. Ya, mınaw. Meniń atım Islam, men issabın alıp qayta qoyayın. He? E, nege? Endi ana dáretten keyin sál ne qılıp turǵanday. Aw, mádeniyattıń koncerti bolıp atır da, mádeniyatlı bolıńızlar, jigitler, jigitler. Ne? Mádeniyat ne? Dáret, páret, issam, ne ol? Sen mına nasıbay atıp turǵannıń qasında mádeniyatı mınaw. Adam mádeniyattı ózinen baslaw kerek. He. Búgin mádeniyattıń koncerti bolıp atır. Baǵana kóshede kiyatsam, kóshede kiyatsam, bir qulpıtas jazatın magazinge bizlerde 5 kún akciya dep qoyıptı. Endi sol akciyadan paydalanıw ushın óliwimiz kerek pe, ne bul? Ya, 5 kún bolsa úlgerip qalıw kerek eken. Qoyıp tur. Mına kóziniń qısqanın sezbey me deymen mınaw? Bılay qarap qısasań. Dep atır ǵoy endi, bere qoyshı mınaw. Áy, jigitler. Bergen gúldi de bermeydi ǵo durıslap. Oy, oy. Bildirip qoydı ǵo mınaw. Yaqshı, dawam ete bereyik, al. Áy, jigitler, mende bir qızıq boldı. Al. Baǵana stadionnıń qasına ótip baratsam, bir 40-tay jigit jańa sálto atadı. Sóytip birewleri sálto ata almay, sálto ata almasa qoya ǵo dep atır. O, mınalar sáltodan basqaǵa qızıǵa ma desem, ol qızıqpaydı, anaǵan, mınaǵan dep sóytip ótip kettim ǵo sol stadionnıń qasına. Sen ne qılıp tursań, nám-náhán adam? Sen qosıqtı kádimgi tekst qılıp aytıp berip atsań ǵo mınalarǵa, waqıya qılıp. Há. Aw, bir onıń ornına bir ne qılayıq? Pul tabayıq. Há. Há. Mashina alayıq. Há. Záwlim jay salayıq. Al. Há. Amp-amp al. Mınaw. Ne qıl deydi? Sen qayttan qaytala signalıńdı. Qayttan bas jańa signal. Signaldı ma? Há. Amp. Haw. Mınaw, mınaw bolmaydı mınaw. Há. Mına GAI kórse shtraf basadı maǵan. Onday signal basıwǵa bolmaydı ǵo. Pip-pip dep neǵa ber. Bim-bim dep neǵa bersin? Áhám dep atır mınaw. Óler jótelip bersheyshi. Amp-amptan keyin mına gúl bergen qalay ketti? Ey, qolaysız eken mınaw. Jigitler, men jaqında jumısqa kirdim. Aha, qanday jumıs? Adamnıń jınısın anıqlaytın bolıp jumısqa kirdim. Onday hám jumıs bar ma? Bar ǵo. Qıyın emes pe ol? Nesi qıyın onıń? Ashasań, kóreseń, aytasań, bolǵanı ǵo. Onıń qattı nesi joq. Apchu! Mına. O, raxmet, aǵa. Apchu, raxmet. Saw bol dep aytıńshı, saw bol dep. Adam túshkirip atır ǵo, apchu dep atır ǵo. Sol apchu dese, saw bol deytindey sen kimseń sen? Sen bir kórkem ónerdiń baslıǵı bolsań eken bir. Maqset Ótemuratov bolsań eken da, apchu dese saw bol deytindey da. Baǵana mına sırtta. Sırtta Maqset aǵa keldi, apchu dep edi, qırǵın boldı ana jerde. Hámme saw bola, saw bol bolıp atır. Ózbekkoncerttiń baslıǵı Aydos 3-etajda otırıp saw bol, saw bol dep atır. Aǵa. Что-то soǵan qaraǵanda Maqset Ótemurattıń apchu basqasha ma dep jańaǵı. Olay bolsa, biz óz kórinislerimizdi baslaymız. Usınday aǵalarımız aldımızda saw bolsın. Saw bolsın. Onda kórinislerimizdi biz baslaymız. Mádeniyat ministri Begis Temirbaevtıń kabinetinde qapı joq bolsa qanday boladı? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalaysız? Begis aǵa bar ma eken kabinette? Begis aǵa? Házir. Begis aǵa, siz bar ma eken dep sorap atır ǵo. Esittim ǵo. Ey, esittińiz be? Ne qıl dep aytayın? Joq dep aytsa. Joq dep. Ja, Begis aǵa joq edi ǵo. Kórdim, kórdim. Kóremiz, usınday koncertlerde koncert kóriw niyeti menen emes, bılay sóylesip otırıwǵa keletin hám tamashagóyler boladı. Ne alǵıs deymen de mınaw. Ne qıl deydi anaw, saxna mádeniyatına tuwrı kelmeydi ǵo ana eki quyańqı. Maqsettiń ápshewi dey ma? Solam oynaytın zat pa? Kiyip júrgen kiyimin qarasa anań. Oy, ana Alisher Bayniyazov degende qatınday jıltır-jıltır ústine anaman. Ayaǵında kiyip júrgen etigin aytsa, etigin. Oy, oy. Suw etik ǵo sol, suw etik. Awa da. Men bilemen ǵo, suw etik sol. Ja, ana, deytin eken, deytin eken, gúl beretin eken. Oybay, quyańqılar-aw. Ózi mádeniyattıń adamlarında qásiyet bolmaydı ózi, artist ǵo. Mına artist xalqına iseniwge bolmaydı al. Sizler ne qılıp tursız? Mınaw bizlerdiń orın edi, ne qılsa. Sizlerdiń ornıńız sol ma? Dawam etemiz. Óziniń turmısındaǵı mashqalalardı mámleketke tóńkere beretin ayırım bir apaylar boladı. Sol mádeniyat ministri Begis Temirbaevtıń aldında. Qayaqta ministr? Bar, bar, jańa bir jerge ketip edi. Ne edi, ne másele? Maǵan járdem kerek. Hámme jerge bardıq, usı ministr jaqsı degenge kiyatırız járdem beredi dep. Aha, aha, ne járdem? beriń maǵan. Aha, ne járdem? Meniń eki qızım kontraktta oqıwǵa kirdi. Aha. Mádeniyat institutına, soǵan járdem ber. Ne járdem, ne járdem bereyik onda? Bilmeymen, ne járdem. Kontraktın tólep ber al, he. Onda eki qızıń kirgen bolsa, bir qızıńnıń kontraktın tólep bereyik ministerstvonıń atınan. Birewin tólep beresiz be sonda? Aa. Yaqshı, aqshasın bere qoyıń onda. He? Oqıtpaytın boldım. Júre bersin kórsetpey. Ber aqshasın. Oya, ol kelispeydi ol. Qalay kelispeydi? Jańa aytıp turman ǵoy, beremen dep atırman ǵoy jańa. Endi ol qayt, ol aqsha, ol kelispeydi. Boldı, mına qara, seni házir internetke salaman, videoǵa túsiremen. Mına adam, mine, jańa aqshasın beremen dedi, sóytip qaytıp bermeymen dep qaldı. Mına qara, mine. Internetke salaman, bıt-shıt qılaman, abırayıńdı tógemen, boldı, mine. Sen ótkende seniń úyińe kómek berdik ǵoy biz. Qoyıp tur, mınanı óshirip alayın, al. Kómek berdik ǵoy, produkt aparıp berdik, úyiń shiferdi islep berdik, hákimiyat penen birge. Sonı salsań boladı ǵoy internetke. Maǵan járdem berip atır mámleket dep. Ol gezde megabaytım joq edi al. Men házir qalay salayın dep tursań? Házir mına Mádeniyat ministrliginiń Wi-Fi-ınan kirip otırman mine. Kórdiń be, házirdiń ózinde sen mámleket. Álbette, bunıń bárshesi házil edi. Búgingi bayram menen, búgingi keshe menen bársheńizdi shın júrekten qutlıqlaymız. Bizlerdiń miynetimizdi bahalap, ájayıp sıylıq berip atqanı ushın bárshe-bárshe mámleket basshılarına, ministerstvoǵa, bárshesine raxmetlerimizdi aytıp qalamız. Jaqsı kúnde, jaqsı bayramda kórisiw nesip etsin. Xosh, saw-salamat bolıń. Digirman shou.